چهل و چهارم. داوود و جولیات. ایروز فلسطینیأن خوشأنٚ لشکرَ جمع کودیدی و اسرائیلیأنَ حمله بوکودید. اسرائیلیأنٚ فرمانده شائول بو. شائولٚ لشکر کوهٚ جور ایسه‌بو و سه تأ جٚه داوودٚ برأرأن اوشأنٚ امرأ بید. ایپچه زمات کی بوگوذشته، یسا خو زای داوودَ بوگفته کی خو برأرأنٚ ره نان ببره و اوشأنٚ حال و احوالٚ جا واخبر ببه. وختی کی داوود جنگٚ میدانٚ دورون فأرسه، ایتأ فلسطینی مردأکَ بیده کی اونٚ قد حدودٚ 3 متر بو و خیلی زور دأشتی. تومامٚ اونٚ سر تا پا مسلح بو و ایتأ کولا برنجٚ جا خو سر بنه بو. اونٚ نام جولیات بو و اوشأنی‌یه کی خوداوندَ ایمأن دأشتیدی دسپرَ گیفتی. اون وگردسته ایسرائیلٚ سپاهَ بوگفته: فلسطینی‌یم و شومأن شائولٚ خدمتگزارأن. پس هسه ایتأ مردأکَ اینتخاب بوکونید تا می ورجه بأیه. اگه بتأنه می امرأ جنگ بوکونه و مرَ بوکوشه، امأن شیمی بندگأن بیم. ولی اگه من اونَ پیروز ببم و اونَ بوکوشتم، شومأن امی بنده بیدی و امرَ خدمت کونید. بنی‌اسرائیلٚ میأن هیکس نیسه‌بو کی اونٚ امرأ رو در رو ببه. هنٚ وسی داوود شائولٚ ورجه بوشو و بوگفته: ای پادشاه، وهلید کی من او فلسطینی مردأکٚ امرأ جنگ بوکونم. شائول بوگفته: تو هنوز جوانی و نتأنی اونٚ امرأ جنگ بوکونی. داوود وگردسته بوگفته: خودا می امرأیه، اون مرَ کمک کونه. بزین شائول قوبیل بوکوده و خو جنگی لباسَ داوودَ دوکوده و خو اسلحه‌یم اونَ فده. ولی چونکی داوود سنگینٚ اسلحه و لباسَ عادت نأشتی، اوشأنَ خو تنٚ جا بیرون بأورده. بزین خو چوب دستی و رزین چوبَ به دس گیفته و پنج‌تأ صافٚ سنگ خو خورجینٚ دورون بنه و جولیاتٚ طرف بوشو. وختی کی جولیات داوودَ بیده، اونَ ایتأ عالمه دسپرَ گیفته و بوگفته: مگه من ایتأ سگ ایسم کی تو چوب دستی امرأ بمویی می امرأ بجنگی؟ داوود جواب بده: تو سلاحٚ کمکٚ امرأیی و من خوداوندٚ کمکٚ امرأ. اون هو خودایی ایسه کی تو اونَ رخشنَ گیری. بزین جولیات جٚه خو جاسر راه دکفته بمو داوودٚ طرف. داوودم خو رزین چوبٚ دورون سنگ بنه توده جولیاتٚ طرف. سنگ جولیاتٚ پیشانی‌یه بوخورده و اون زیمینٚ رو بکفته. وختی کی فلسطینیأن بیده‌ییدی کی اوشأنٚ پهلوان زیمینٚ رو بکفته، بوگوروختیدی و اطویی بو کی ایسرائیلیأن او جنگَ ببردیدی.